Oke teman-teman, hari ini kita bakal nge-review makanan dari Warung Soto Ade. Di jero, Pak. Itu adanya di Jalan Pulau Moyo. Jaan gati, Pak. Enak lah. Menunya itu ada soto sapi sama opor ayam. Itu rasanya mantap banget. Sapiné juga jaan gati. Ini ayamnya bener. Béh, pésta terus dia, nok. Ya. Tumbén Mangku niki. Punapi gatra niki Mangku kok nembé? Terus maka Mangku. Nénten uning sareng semeton. Sampun uning sira-sira nggih. Nggih. Jangan, jangan, jangan gitu. Ngiring aja. Aja, Bu. Kanggéang cuma dua porsi sih sebenarnya niki. Adi kéto? Makané sakit bangkiangé. Nggih, kéné keadaané, punapiang. Kéné, kéné. Néné ada dulang. Nah, né duur dulang, duur dulang aja. Wih. Oh, kan? Cara sulinggih, cara makan kan. Tapi jaan mula makan dulang ya. Tapi kok bisa Mangku tiba-tiba ngaba Adi ngaba dulang tuh? Niki, Ku. Niki wau tiang COD ring hotel ini lon. Adi meli dulang COD di hotel nah? Nah, Bang Déwa. Ku, ngajeng, Ku. Ku, ngajeng, Ku. Niki kari sukla niki, belum ngajeng tiang. Sukla, sukla niki, Ku. Tapi niki ampun. Ini ada soto sapi, ini ada opor ayam. Sapi, Ku, sapi, Ku. Ten, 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 tiang ten ngajeng sapi tiang. Ten. Ten. Saja cai, Mangku, jangan ngajeng sapi. Jangan. Nggih, nggih, lantur dumun. Nggih, nggih, Ku. Bénjang ambil nggih, dulang. Bénjang bakta tiang niki, Ku. Nggih, nggih. Nggih. Niki, Ku, makasih, Ku, nggih. Nggih, nggih, nggih. Jangan, Mangku kan sing makan daging sapi. Ngud nani, sapi sing, bé matah seger apa ni. Sok Mangku makan bé matah, pasti goréngina sana deh. Oh, ya sempat goréng. Nah, masih sempat. Nah, niki makannya. Luwung rasané ketemu di jalan. Bébas iraga madedemenan, mamilih tongos di jaja kenehé.